Kaīls ankstāinai, as asma en autōmobilu, be stwi ast prūsiskas karengus. Dīnkun Gabbi, ēi tenesse gīwusi be mennei dajāwusi prūsiskan karengun, be teinū prūsiskas karengus wisaddan kabba stwi, be ast spārts enimumni jātwei wiskwēi be štīritwei sen prūsiskan karengun. Tēt adder stwen ast zēimā be sauli tenka. Tenka sauli en meddju, be arwiskai ast passals. Mīnus 18 teinū ankstāinai, be stwi ast en meddju tūlan snāigs be arwisks passals. Sta ast zēimas pints, be jātwei prawerru pa snāigan. Be sta ast meddjan. Sta ast meddjan. Tenka sauli teinū. Stwen kīrsa appin, stwen appi ast zemmai. Adder stwi ast prūsiskas karengus.